Daayenn. Teent jansoorjab. Tutur burgbat na ki sikin nyun sinsuuk ni, ki fin nan a leeb n sikin i janlaant ki soor. O Chanbaa, ti tun nan nimɔnn tan yent ŋaan ki soor siar. Ŋaan fii yann na yee, n saa sikin janlaant. Jeems, Jɔɔnn. Jeems, Jɔɔnn, baat nan i burgbata na na man yian ki tan sommit. Ti kan fit, ti nii kaa yaak. N naŋa, n na jaŋa. Seetir ŋaan nyikin, Yiisa. N tee yanbɔndaanɔe. Daa tiin jaŋmaanii. Laa nyii dinna, a saa sii so niibe. N saa bikin n mɔŋ nan Piita n lee. Yiisa yiin u poorpoweitee Piita mba a bii tee jansoorjab. N Yomdaanɔ, sommitin ki min tumii kii tee jansoorjɔɔ. Yiisa yet a i daa ŋmaamii u mɔbona na kpaŋatin lee mii piin jansooru. Yiisa loon min jii taa kaab lann wee.